تاں بازاراں نی صورت حال اے ہے کہ 95% بازار کھلا ہوا، جیڑھی تساں کی چیز چاہینی ہے، او تساں ایزیلی اس بازارے چوں گھنی سکنے ہو۔ درزیاں نی دکاناں کھلیاں ہویاں، نائیاں نی دکاناں کھلیاں ہویاں، ہوٹل کھلے ہوئے، کپڑیاں نی دکاناں کھلیاں ہویاں، پٹرولاں نی دکاناں کھلیاں، سلنڈراں نی دکاناں کھلیاں ہویاں۔ کل بازار پورا بند سی، تے اشیا جیڑیاں خورد و نوش نی ہویاں۔ او نہیں ملی رہیاں سن۔ او نہیں سی ملی رہیاں۔ تے اج بازار کھلا آ، کوئی سودا شودا کھڑیا ہے گھر۔ تے اساں کی بازارے چ ایک دو چیزاں چاہیدیاں سن۔ لیبر کوئی آئی ہوئی، کوئی کونی، کم بند ہوئے وے نا۔ کم بند ہوئے وے؟ آہو۔ انٹری پوائنٹ کھلے ہوئے، بند ہے؟ انٹری پوائنٹ کھلے نا۔ کھلے ہوئے؟ آہو۔ لیبر ایسی؟ لیبر گڈیاں ہوسن تے ایسی نا۔ اگر بازارے چ ولیاں نی دکان کھلی ہے تاں سمجھو ہے کہ سارا کچھ لبھی جانا۔ دالاں وی لبھی جاسن، چینی وی لبھی جاسی، آٹا وی لبھی جاسی، تے باقی بوتلاں شوتلاں اگر پینیاں ہوسن تاں او وی لبھسن انشاءاللہ سوندی۔ یار آرام کرو یار، کدھر آئی گئے؟ انٹرنیٹ۔ انٹرنیٹ واسطے انہاں ریسٹ دتا ہے، تساں گھر بہو آرام کرو، تساں بازار چ آئی گئے ہو۔ تاں اج جیڑھی تساں چیز چاہیے نا بازار چ، او ساں کی ایزیلی ملسی ہے۔ چاہے تساں دالاں گھنو، چاول گھنو ہے، آٹا گھنو ہے، کوک گھنو ہے، جوس گھنو ہے، ایوری تھنگ ساں کی ملسی ہے اکے بازارے چ، او ہے بازار خادم آباد۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ دے نال حاضر ہاں۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا وی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ گیٹوں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ تے نظر پینی ہے گلی وچ، تے اتھا آئیاں ہویاں بکریاں کافی زیادہ۔ اے ہن اتھا باسن نا گلی وچ گند، تے ساڑی کوشش ایہا ہونی ہے جسلے وی اتھا ڈنگر اچھے، انہاں کی موڑی تے سیر کری اوڑی ہے۔ کیونکہ اکثر اے گلی وچ تحفے دے جانیاں، جسے آخدا خمبوزہ منج دے گئی ہے۔ مطلب کہ اے بانیاں اتھا گند، اور گند وی گیٹاں اگے بانیاں، کوئی سائیڈاں بڑی وی نہیں بانیاں۔ چلو چلو، اتھوں نکلو، اتھا کھانے آستے کچھ وی نہیں۔ جاؤ ادھر میرے وچ، جدھر کھانے آستے کچھ ہے وی ہے۔ اتھا ساں کی کیا لبھسن بٹیاں سوں علاوہ؟ خیر جی، اے تاں سائیڈ پر ہوئی گیاں، باقی اگر ساں کی موسم نی اپڈیٹ دیاں تاں موسم دھیاڑا سوں دھیاڑا گرم ہونا جانا۔ اتنی تپنی دھپ پینی نا کہ بندہ باہر جانا تاں او وی پجی جائے۔ اے صبح نے ٹائم نی حالت ہے کہ باہر منہ نہیں سیدھا ہونا پیا۔ گیٹوں نکلنے ساتھ ہی حالت تساں تکو ہے ماڑی۔ پسینہ چون شروع ہوئی گیا ہے۔ تے باقی اے گے ساں کی ساڑے گرائیں نا میرا علاقہ ایریا نظر آئی رہیا ہوسی، ماشاءاللہ کیا ہی بات ہے ساڑے علاقے ایریا نی۔ گراں وی نظر ایسی آ اور سامنے میرا وی نظر ایسی آ اور ڈیم وی نظر ایسی ہے۔ تے باقی جساں خادم آباد بازار، اگے اساں جانے رہے ہاں ڈڈیال سٹی، اتھے نی ساں کی تازہ صورتحال چیک کرانے رہے ہاں۔ اج اساں جاساں خادم آباد اور اتھے نی ساں کی تازہ صورتحال چیک کراساں۔ بریک اچھی تے لگی ہے جانی ٹائر پنچر شاپ پر۔ ٹائریں چ ہوا کم ہوئی وی سی ہے، تو میں خیر چلو ہوا چیک کرائی کنا۔ نال کافی ٹائم سوں ٹائرے پر ریم کون لگا سی۔ تے اے اج اساں سپیشل سامان آندا اس واسطے، تے اے ریم وی بنواساں آ۔ اتھا جا کم کیتا جانا، او تسلی بخش کیتا جانا اور مشیناں پر کیتا جانا ہے۔ باہر مشین لگی ہوئی ہے، تے ادھروں ہوا بھرن گیا، تے ادھروں مشین بولنی ہے، آواز کرنی ہے کہ ہوا پوری ہوئی گئی ہے۔ اس ٹائرے چ کافی زیادہ ہوا گھٹ سی ہے، باقی ہے کہ چلو گزارا ہے سی ہے۔ تریں ٹائریں چ ہوا بھرن گئی۔ ہن چوتھے ٹائرے وچ ہوا بھرن ہونی تھی، اس وچ وی مالک گھٹ ہی ہے۔ کیا وجہ ہوا کافی زیادہ گھٹ ہے؟ چلتی رہنی گڈی، کڈیا کرو۔ چلنی ہے نا اے، مان لے چلنیاں چلنیاں وی اس نی ہوا نکلنی رہنی ہے۔ نویں ٹائر پاؤ نویں۔ ہاں، اے کوئی دیو نا۔ گفٹ دینے ہو کونی؟ گفٹ دینے ہو کونی؟ گفٹ کونی، ساڑے کو ٹائر ہی کونی۔ اس نا مطلب ہے کہ لکھ، ادھا لکھ لانا پیسی ہے۔ تے جے تے اس نے ٹائر پیسن تا باقی سو تکو گڈی نی ٹور۔ کیا آخنے ہونے کہ دلہن کی سجانے واسطے سرخی پاؤڈر کرنا پینا۔ اے گڈی ہے تو اس نا وی ذرا سرخی پاؤڈر ہوسی ہے۔ چلو جی، ویل کپ اسی لگی رہیا۔ سرخی پاؤڈر اس نا ہون گیا، اسی ہن بنیا جائیے تاکہ چلنے اس نا ویل کپ ٹے ہی نہ پے۔ تاں بازاراں نی صورت حال اے ہے کہ 95% بازار کھلا ہوا، جیڑھی تساں کی چیز چاہینی ہے، او تساں ایزیلی اس بازارے چوں گھنی سکنے ہو۔ درزیاں نی دکاناں کھلیاں ہویاں، نائیاں نی دکاناں کھلیاں ہویاں، ہوٹل کھلے ہوئے، کپڑیاں نی دکاناں کھلیاں ہویاں، پٹرولاں نی دکاناں کھلیاں، سلنڈراں نی دکاناں کھلیاں ہویاں، فروٹ نیاں دکاناں کھلیاں ہویاں اور کریانے سٹور وی کھلے ہوئے، آٹا، پتی، دالاں ساں اگر چاہینیاں تاں او وی ساں کی ملی جاسن۔ سامان چا گھندا نے؟ سامان چائی کیتا۔ ہن جاسو گھر، روٹی کھاسو ہے؟ ہاں، روٹی شوٹی کھاساں، کیا کریے؟ اپروں سروس نیٹ ورک بند ہویا۔ ہاں۔ گھر آلیاں کی فل ٹائم دئی رہے ہو؟ ہاں، اے دیہاڑے گھر والے فل ٹائم۔ کل بازار بند سی؟ کل بازار پورا بند سی۔ تے اشیا جیڑیاں خورد و نوش نی ہویاں۔ او نہیں ملی رہیاں سن۔ او نہیں سی ملی رہیاں۔ تاں اج بازار کھلا آ، کوئی سودا شودا کھڑیا ہے گھر۔ چلو، اے چنگا ہوئی گیا۔ ہن جاساں تاں کوئی پکان رنن کرساں۔ ذرا دیہاڑی دار بندہ کیا کرے جی؟ یہ گل ہے۔ او تاں روز روز سامان کھڑنا ہے۔ بڑی مشکل ہے اپنا، مہنگائی شروع چ ہی۔ اچھا، ملک وچ رولے پے۔ کہنے کیا صورت حال ہے؟ قافلہ کوٹلی نے نزدیک سی، سننے اندر آئی ہے۔ اے وی کوئی مصدقہ رپورٹ میں نہ دے رہیا اپنے کولوں۔ جی۔ بہرحال اے ہے کہ عوام نی جیڑی گل ہے، جیڑے سننے پے، مطلب، اگا بازاراں وچ ایک دوئے بانے نا، تو فیر او سنی نا تو اوہی بائی رہیا۔ تو اساں کی بازارے چ ایک دو چیزاں چاہی رہیاں سن، کیونکہ کل تاں بازار فل بند سی، او نہیں ملی رہیاں سن۔ تو اج چلو بازار کھلیا تو او اساں کی ایزیلی ملی جاسن۔ اصل ہی اساں کی چاہی رہیاں سن رسیاں، تو اساں آئے ہاں رسی نی دکاناں پر۔ گھننی تو ایک سی ہے، تو اساں آخیا ہن چلو دو دئی رہو ہے۔ انہاں نیاں رسیاں اساں کی پسند آئی گئیاں، کافی مضبوط رسی ہے۔ اے گل ہے نا، منج گاں نسن ہی نہ گئی ہونا، جتنا مرضی ہے نسیا جی، اے رسی ترٹنی نہیں ہے۔ تو میں نا ایک اور دیو ہے، ایک اور پائی رہو ہے، دو ہوئی جانا، کہ بچھی وی تگڑی ہونی پی ہے۔ چلو، اج اساں کی ملیاں وی تاں آئیاں نا چیزاں، کل تاں ملیاں وی نہ سن۔ بازار بس اج کھلیا ہے۔ چلو، اے رسیاں گھنیاں تو باقی ایک دو چیزاں ہور گھننیاں تو او گھننیاں۔ چلو جی، بازار کھلنے نی وجہ توں ساڑا ایک کم ہویا ہے۔ تو باقی اگر ساں بازاری چیک کرو تو ساں کی اکی دکی دکان بند ملی رہی ہوسی ہے، اکثریت دکاناں کھلیاں ہویاں۔ آٹا چاہیے، دالاں چاہیے، چاول چاہیے، فروٹ چاہیے، او ساں کی ملسن ہے۔ نائک جی، کیا حال ہے؟ ساڑھے گناہ نے۔ صحت ٹھیک ہے؟ اور خیر ہے؟ بوتلاں پی رہے ہو؟ بوتلاں پیسو؟ مہربانی، شکریہ۔ اور خیر ہے؟ اللہ نا شکر۔ صحت ٹھیک۔ لیبر آئی یا کونی آئی؟ لیبر کوئی آئی ہوئی آ، کوئی کونی، کم بند ہوئے وے نا۔ کم بند ہوئے ہوئے؟ آہو۔ انٹری پوائنٹ کھلے ہوئے، بند ہے؟ انٹری پوائنٹ کھلے نا۔ کھلے ہوئے؟ آہو۔ لیبر ایسی؟ لیبر گڈیاں ہوسن تے ایسی نا۔ گڈیاں ہی کونی؟ کوئی نہیں آئی ایسا بند۔ ادھروں اچھنیاں ہوسن نا، ادھروں ہی کونی؟ ادھروں تے اچھنیاں تے پھر اگوں ادھر تو پھر کونی آنے دیا، بند ہے۔ کہنے ہن لاک ڈاؤن ختم ہوسی، اس تو بعد ہی ہے۔ ہاں، ہاں۔ اور خیر ہے؟ بور کتنے کوئی رہے کھلے آنے ہوا، بور پانی پیا ہے۔ بور ادھر لگے ہوئے ہیں، کوئی کوٹلی لگے، کوئی اتھے لگے نے، لگے ہن کم۔ مشین سو بڑی ہے یا نکی؟ بڑی ہے۔ بڑیاں ہی ہیں۔ ہاں، ہاں۔ تے کوٹلی نکیاں نہیں یوز ہونیاں؟ کوٹلی ادھر سخت ہے ایریا، پتھر ہے۔ او تاں او خسرے چ نکیاں یوز ہونیاں مار۔ خسرا ہے ہی کونی اتھے، چینجر ہے، بہت سخت چینجر ہے، اتھے نال اتھے سخت ہے۔ اتھے جلدی پانی اچھنا، اتھے اچھنا ہے۔ پانی اتھے جلدی آئی جانا، لیکن وہ ایریا سخت ہے۔ تاں بور مہنگے آنے ہوئی گئے بڑے۔ بور ڈیزل جے چڑھ گیا، مہنگا ہی ہونا نا۔ کتھا تک پہنچی گیا؟ ہن او 7 لکھ نی ہونا، 8 نی ہونا، 14 لکھ نی ہونا، جگہ جگہ دی گل ہے۔ اے آنے ہن لیبر ایسی ہے تاں کم سٹارٹ ہوسی ہے، لیبر گئی ہے ساری گھر۔ تاں دکاناں ساریاں کھلیاں ہوئیاں بازارے، کل بند سن تاں اج کھلیاں ہوئیاں۔ تاں اج جیڑھی سائی چیز چاہیے نا بازارے چ او ساں کی ایزیلی ملسی ہے، چاہے ساں دالاں کینو، چاول کینو ہے، آٹا کینو ہے، کوک کینو ہے، جوس کینو ہے، ایوری تھنگ سائی ملسی ہے۔ اک ہے بازارے چ، او ہے بازار خادم آباد۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، برٹش لوک وی آئے۔ برٹش کیا ہے؟ گرمی ہے جی۔ گرمی ذرا برٹشاں ہی لگنی ہے نا۔ تساں جی۔ گھر آرام کرو، اور کدھر آئی گئے؟ انٹرنیٹ چلانا۔ انٹرنیٹ واسطے انہاں ریسٹ دیتا ہے، تساں گھر بیو آرام کرو، تساں بازار چ آئی گئے ہو۔ آرام نہیں ہونا۔ ہن انٹرنیٹ چلانے سے جاسو۔ چلائی آئے ہو یا جاسو ہے؟ ہاں، جلے۔ اچھا، جلے ہو۔ آنے بڑا ٹور کرنے ہو، کلر سیداں جائی چلانے ہو انٹرنیٹ۔ نہ، نہ، جلے آں کل پنڈی۔ آرام سکون نال نا جائے۔ انٹری پوائنٹ بند ہوئے، کھلے ہوئے؟ کوئی جانے کھلے، کوئی جانے بند ہے۔ نہ، نہ، کھلے ہوئے۔ ساں گئے تو ویسے وی کھلی ہوسن۔ سبزی فروٹ اگر ساں چاہیے نا، او ایزیلی ساں کی اتھوں بازاروں ملی جاسی ہے۔ تاں باقی اگر اور کوئی چیز چاہیے تاں وی او ساں کی بازاروں ملی جاسی ہے، کیونکہ بازار آلموسٹ ہی سارا کھلیا ہوا۔ اگر بازارے کی ولیاں دی دکان کھلی ہے تو سمجھو ہے کہ سارا کچھ لبھی جانا۔ دالاں وی لبھی جاسن، چینی وی لبھی جاسی ہے، آٹا وی لبھی جاسی ہے، تے باقی بوتلاں شوتلاں اگر پینیاں ہوسن تو او وی لبھسن انشاءاللہ ساں کی۔ السلام علیکم۔ اور ہن کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ بڑا پسینہ پسینہ ہوئے ہوئے ہو۔ آٹا چاہیے نا؟ لبھی جاسی، کھلا وا۔ آدھا کلو۔ پا۔ تو صحیح ہے، سیانا ہے۔ یہ پتا نہیں۔ اور ملک، کیا حال ہے؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ کیا ستے ہوئے ہو؟ کیاں، راتی ستے کونی ہو؟ کوئی دسو جے نیندر نہیں آئی ہے۔ بجلی کونی؟ سانی اپنی بجلی کونی یا پورے گرائیں کونی؟ کیاں، کیا ہویا؟ تاراں سڑی گیاں؟ مالے بل کونی دینے ہوسن؟ لائی گئے ماڑے ہلے۔ بل ٹائم نال دیا کرو تاکہ تاراں کپن نہ ہون۔ بل مس ہوئی گیا سی۔ ہن ٹائم نال دیا ہے۔ ہن پتہ لگی گیا ہوسی ٹائم دینا چاہیے بل۔ باقی اگر ساں کی بازار نی صورت حال چیک کراں تاں بازار پورا کھلیا ہوا۔ عوام آئی رہی ہے، ضروریات زندگی نیاں چیزاں گھنی رہی ہے۔ کل بازار بند سی ہے، اج سائیں کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے بازار وچ۔ ظاہر عوام چیزاں گھننیاں روز نیاں روز، اگر یہ کہہ دے ساریاں چیزاں گھنی جان، چیزاں ظاہر ہے خراب ہونا شروع ہوئی جانیاں گرمی نی وجہ سوں۔ اتھا ساں چیک کری رہے سو کہ کچھ دکاناں بند وی آں، ساریاں ہی کھلیاں ہوئیاں نہیں۔ مطلب کہ 95% دکاناں کھلیاں، 5% دکاناں بند وی آں۔ گرمی بہت ہی زیادہ ہے، ٹمپریچر ہوسی اج 40 پلس اس ایریا چ۔ ساں چیک کری رہے سو دکاناں بند آں، اے فروٹ نی دکان ہے، اے بند ہے، تو اس نے اندر کافی زیادہ فریش تازہ فروٹ پیا ہوا، فیر وی اے شاپ بند ہے۔ اس تو اگے ساں اگر چلے جاؤ بنے بازار، تو اتھے ساں کی دکاناں اکثریت بند ہی ملسن۔ 50% دکاناں کھلیاں ہوئیاں تو 50% بند ہوئیاں۔ اور طور بازار کی صورت حال ایہہ ہے، کچھ دکاناں سائیں کھلیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، کچھ دکاناں بند نظر آئی رہیاں ہوسن۔ ادھر دو چار دکاناں کھلیاں ہوئیاں، ادھر تساں پار چیک کرو تاں ادھر تساں دکاناں بند ملسن۔ ان کے خادم آباد بازار وچ ملا جلا رجحان چلی رہیا ہے۔ کل خادم آباد بازار وچ مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال سی، اج بھی دکاناں کھلیاں ہوئیاں تاکہ عوام اچھے تا ضروریات زندگی دیاں چیزاں گھنی سکے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ صحت پاک ٹھیک ہے؟ شکر ہے۔ کدھر آیا ہے؟ بازار آیا بس۔ چیز لینے آیا تھا؟ ہاں۔ چیز مل گیا ہے؟ مل گیا۔ کل آیا تھا؟ نہ، نہ، کل نہیں آیا۔ کل نہیں آیا؟ نہ، نہ۔ کل سنا ہے خادم آباد مکمل بند تھا۔ نہ، نہ، ہم آیا ہی نہیں، ہم کو پتہ ہی نہیں ہے نا۔ کیا وجہ؟ پار ہوٹل بند ہے، چائے نہیں پیا ہے؟ نہ، نہ، چاہ ادھر پیا نا۔ ادھر سے نہیں پیا آج؟ نہ، نہ، ادھر نہیں۔ ادھر ہوٹل بند ہے؟ ہاں، ادھر بند ہے۔ اچھا، چیزاں انہاں ہن گھنیاں تے جائی رہے گھراں نی طرف۔ کل تاں بازار بند سی، کل تک کوئی چیز ملی رہی سی، پر اج یہ ہے کہ کھانے پینے نی چیزاں ملی رہیاں، جیڑھی عوام کی چیز چاہیے وہ ملی رہی ہے۔ تاں اج ساں تکی رہے سو کچھ دکاناں بند ہیاں، پورا بازار نہیں کھلیا۔ اے ساں کی اپڈیٹ دیتی ہے پورے خادم آباد بازار نی کہ خادم آباد وچ اس ویلے صورت حال کیا چلی رہی ہے۔ تو باقی ساروں کی اساں اجازت، اس دعا نے ساروں خدمت، اسی طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔